اے صادق ایہو کجھ عرض کرینداں، اے ادبی تسبیح دا ہک مݨکا ہے۔ اے او مݨکا ہے جیڑھا خوبصورت ہے، جیڑھا لڑی کنے جدا تھی نی سڳدا۔ اللہ انہیں کوں دیر تک سلامت رکھے۔ شالا اے ادبی خاندان سلامت رہے۔ جو فیض بلوچ صاحب زمانے دا ناں ہے۔ شاعر جو کجھ محسوس کریندے، سو کجھ لکھدے۔ انسانی احساسات دی ترجمانی کرݨ دا ناں شاعر ہے۔ اور فاروق بلوچ صاحب ہووے یا انہاں دا ادبی خاندان ہووے، تاں لازمی ڳالھ ہے، او ݙکھ دی وی ڳالھ کریندن، نال ایندے بعد جیڑھی اہم ڳالھ ہے، او محبت دا پرچار وی کریندن۔ واہ، واہ۔ او بزرگی دے عالم وچ ہن۔ فیض بلوچ صاحب اتنا محبتاں ونڈیندن، او جیندی حد کائنی۔ میݙا عزیز ہے، میݙے بھرا، سینگا جوان ہے، فاروق بلوچ صاحب، میکوں وݙی خوشی تھئی ہے۔ میں ایویں تکلیف نال ہاں، ہر دوست ڄاݨدے، بہرحال ایہو وجہ تاں جو ازل توں گھن کے اڄ توڑیں۔ اے فاروق سئیں دے ناں، او ادب دا پرچار کرݨ آلا ہک خاندان ہے، جو ازل توں گھن کے اڄ توڑیں ہکو کانڈھا محبت دا۔ ازل توں گھن کے اڄ توڑیں ہکو کانڈھا محبت دا۔ جھلیندے ہیں تے ݙیندے ہیں، ساݙے کیتے سعادت ہے، ایہا ساݙی عبادت ہے۔ اساں صادق، اساں زاہد، وݙے صابر، وݙے حقدار ہیں۔ محبت توں وی کیتی کر، محبت کوئی گناہ کائنی۔ میݙے طرفوں میݙا یارا، ٻنہیں کوں وی سنیہا ݙے، ٻنہیں کوں وی سنیہا ݙے۔ مہربانی۔